Kaddan ast saltan, as prastai nika ni mazzi mēritwei. As jāuti, kāigi as ni turri ni aīnan pamērisnan. Zentli, kaddan ast saltan, sta ast, sta ast meditācija, kawīda tenka aīnat, be dabber as widāi, kāi wissan ast gaīlan, fōrmis iznīksta, pamērisnas iznīksta. Be tālis nikāigi, nika ni ast. Stawīdas pawīstis. Tēr stawīdas pawīstis.